Chawra tañi llitun. Fey ta Chawra mapu ta fanten mew, ta kuyfi re mawisangefuy may, re fütake mawisantu ta tüfa. Puke wingkul, pu lewfu, mawisa, awkake kulliñ, ka üñüm, pu koywe, luma, koyam, rewli, kolü mamüll, foye, triwe, ñolkin, ngamfil lawen llemay. Tüfa mu ta Challewfuche kachutulkulliñpakefuy engün ñi mongeael kulliñ. Kiñeke mu tripantu mu pu reñma pürapakefuy engün ta wingkul ñi mütrümkulliñael kullkull mu. Kisutu amuy ta pu kulliñ allkülu, fey ta pu reñma kamañtufi engün, rakifi engün, wichitufi engün ta ka. Yeyngün ti pu kulliñ ñi duamnieel tañi wiñorukatuael Challewfu mu. Feymew ta Challewfu ñi fütakeche pifi kiñe weche wentru tañi peniepayael ta kulliñ tüfa. Elkünupaeyew kiñe lelfün mapu rangiñ tachi mawisantu, fey tachi lelfün Wülkiko pingefuy. Kintuy engün feyti mapu, pefi engün, feymew ta yepaeyew tañi elkünuafiel faw, ngillatuñmafi engün ñi küme feleafel ti wentru. Feychi wentru Millapangi pingefuy. Fey akukey engu ñi peñiwen Kayupangi, ka Külpangi üy fanten mew, ka Külapangi, Wenupangi üy fanten mew. Fey engün ta wüneke pu wentru akulu tüfachi mapu mew. Feymew chumlen tachi mapu femngechi adkünuy engün, küme duamkechi llemay tañi rukawam, ka femngechi wüfi engün ta mapu ti pu reñma akuyelu. Feymew kom mapu üytungerpuy puebla ta tüfey fanten mew. Femngechi nütramkakey engün fütakeche ñi llitun Chawra mapu.